La, klik la. Non, pa la, la. La. Ayo, la, la, la. Apre sa, ou ranpli sa. Ok, ou valid sa, ou donn mwa sa, ou refer sa, ou klik trwa fwa isi, apre sa, ou dans Macarena, apre sa, ou dans polka. Ok? Tousala bizin fer pou book enn lotel la. Wi, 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 bien inportan sa. Eh, patron? Wi, Duverger. Ou pe rod book enn lotel la? Wi, Duverger. Ah, dakor. Vans la, silteple. Wi, vans, wi, vans la, vans la. Wi, donn mwa sa, silvouple. Mersi. Savedir li bien sinp, patron. Ou al lor la, ok? Ou al lor ticketbox.mu, ok? Ou klik lor, ha? La, ok? Ou pez la, isi, vwala. Apre, ou pey par isi, e vwala. Vwala. Fini book la. Fini arive. Bienveni o Westin Turtle Bay. Ta, manifik sa. Non, eh, patron, atann, mo explik ou ki finn arive. Atann, ayo. Me wi, patron, kan ou swazir ticketbox.mu pou fer tou bann booking, ou pe swazir enn mwayin ki sinp, rapid ek efikas. Lor la, ou pa pou gagn okenn traka, paski travay la fer pli vit ki deswit. Ah bon? Wi, e li pa fini. Patron, patron. Wi, Duverger, mo pe relax la. Me zisteman, kan ou fer booking lor ticketbox.mu, li montre ou tou bann lof san ki, koumadir, li overwhelming. Lerla, be, ou kapav fer ou bann booking relax, chill net. Dakor, Duverger, dakor. Wi. Dan sak epizod, zot kapav gagn bann kado ofer par Ticketbox. E epizod sa mwa la, se enn sezour pou de adilt dan enn lotel 5 etwal. Alor, kouma gagn li? Bien fasil, zot bizin like and follow ticketbox.mu lor Facebook ek Instagram, e zot bizin komante lor sa post la, tag enn kamwad e nou pou tcheke, paski lemwa prosin nou pou fer enn tiraz osor e nou pou anons bann gagnan dan lepizod dimwa prosin. Ok? Alor, pa rat sa! Duverger? Ah, wi. Kouma ou pe koze la, Duverger? Bon, bon, mo pe koze, mwa, mo pe reflesi. Eh, get sa, reflesi. Aster la mo pe pran ou kont la, ou. Abe, kouma ou konn tousala, ou? Non, ou kone, mo fer boukou bann lektir. Mo fer bann lektir, mo fer bann resers. Mo fer resers boukou, wi. Ah bon? Wi. Alor, si ou fer lektir boukou, be, ou kapav explik mwa kifer mo pe trouv ou inn book enn lotel mwa pase, alor ki ou ti zet enn sick? Eh, te, ou pa pe tande, la, ou pe kriye mwa, non? Non, mo pa pe tande, non. Ou pa pe kriye mwa. Duverger, mo pe koz avek ou. Duverger, mo pe koz avek ou. Revinn la. Vinn isi. Duverger, vinn isi. Duverger. Zot ti krwar samem tou kado nou ti pou donn zot? Non! Westin pe donn de kado adisionel. Savedir lemwa prosin, pou ena trwa gagnan. Enn ki pou al dan sa sezour lotel 5 etwal la, enn lot ki pou gagn enn dine pou de adilt a Westin Turtle Bay, avek enn trwaziem dimoun ki pou gagn enn spa ofer par Westin Turtle Bay. Kondision li parey kouma seki mo fek dir twa la dan video la. Savedir koment, tag, tousala, ok? Ok, fini dir la. Trwa dimoun pou gagn kado. Eh, nou for, se vre? Wi, nou for, wi.